تو میں دل سے کہہ رہا ہوں، آز ٲس آتھوار، اگر بہٕ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ وَنہٕ، لیکن ییٚلہِ مےٚ یِمو یہِ انویٹیشن اوس سوٗزمُت، بہٕ اوسُس یژھان کہِ پرسنلی چھُس بہٕ ییٚتہِ تہِ وَنان، حالانکہِ سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ تہِ آسہِ، بہٕ اوسُس یژھان کہِ بہٕ وٕچھِ ہا یِہُنٛد رویہ کیٛاہ چھُ۔ حالانکہِ واریاہن علماہن سۭتۍ یا واریاہ چھِ یِمن سۭتۍ مےٚ تعلقات تہِ چھِ، مگر چونکہ یہِ نعت کمپٹیشن، یِتھ کٔنۍ زن یہِ میٲنۍ عزیزن ووٚن کہِ تۄہہِ آسہِ پتہ، یُس بہٕ یِمن انجینئر عمر عطاری صٲبس تہِ یا یِم تہِ ییٚتہِ معزز گیسٹ سٲنۍ چھِ، یِم تھاوَن اَمیُک خیال کہِ یہِ چیٖز یُس بہٕ وَنان چھُس، دراصل اوس سٲنِس کٔشیٖرِ منٛز، انفارچونیٹلی چھُس بہٕ وَنان، ییٚتہِ چھِ سٲنۍ کینٛہہ تِم تہِ یِمَن پَنٕنۍ بَچہِ چھِ۔ اگر تۄہہِ پنٛنِس بَچَس موبایِل فون دیُتمُت چھُو کَم وٲنٛسہِ منٛز، یعنی کہِ نابالغ وٲنٛسہِ منٛز، یہِ چھُس بہٕ دِلہٕ سان وَنان کہِ یَتھ دُنیاہَس اندر جہنم تُہٕنٛدِس نصیٖبَس۔ تَتھ چھُ وجہ۔ ییٚلہِ مےٚ اکھ مُہِم شروٗع کٔر، حالانکہِ سۄ کٲم ٲس سایبر پُلیٖس سٹیشنٕچ، یُس سایبر کرائم چھُ وٕچھان۔ مگر بہٕ چھُس تِہُنٛد تہِ شُکُر گُزار، یِمو مےٚ تعاوُن تَمہِ وِزِ دیُت۔ دراصل سٲنِس سماجس منٛز وٕچھ مےٚ، 2 منٹ اگر تُہۍ ژھۄپہٕ کٔرِتھ یہِ چیٖز بوٗزِو، تِکیٛازِ بہٕ اوسُس نہٕ پریپیئر آمُت یور اَمہِ خٲطرٕ کینٛہہ، مےٚ اوس یہِ کہِ خالی انہوں نے بُلایا ہے۔ یہِ انفارچونیٹلی چھُ یہِ کہ اَسہِ لٲگِکھ فرقہٕ کرٕنۍ۔ اس قوم کو ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ یہِ چھُس بہٕ ییٚتٮ۪تھ علی الاعلان ونان، 4 دن پہلے کی بات ہے، 4 دۄہ برونٛٹھ، انجینئر صاحب، اب بھی سن لیجیے، 12 سال کی بچی دلی میں جا کر 7 دن ہو کر وہاں سے 25000 روپے کما کے آئی، یہ آپ کے، یہ ہمارے کشمیر کی حالت ہے۔ 12 سال کی، 13 سال یا 14 سال کی بچی۔ حالانکہ میرا کوئی رائٹ نہیں ہے، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ حق کینٛہہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس نالَس تھپھ ترٲیِتھ۔ بڑٕ افسوس یَتھ قومَس۔ کارن چھُ موبایل فون۔ سُہ اگر کٔشیٖرِ نٮ۪بر درٛاے، کارن چھُ یہِ، یُس تٔمِس اَتھس کٮ۪تھ۔ اَسہِ وٕچھ انفارچونیٹلی سٲنۍ لڑکہٕ، پنٕنۍ کینٛہہ نوجوان فحاشی منٛز مبتلا، کہ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ یُس زن سوشل میڈیا یِمن صحیح وتہِ منٛز پزِ ہا استعمال کرُن، تاکہ یتھ دنیٲوی دورس منٛز ہٮ۪کان یِم ہر أکِس سۭتۍ کمپٹیشن کٔرِتھ۔ مگر انفارچونیٹلی بدقسمتی کہ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ وٕچھ اَسہِ یِم۔ گۄڈنٮ۪تھ چھِ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمومُت کہ لعنت تٔمِس مردس پٮ۪ٹھ یُس مرد ٲسِتھ زٔنۍ بننٕچ یا عورت بننٕچ خواہش تھاوِ۔ اور لعنت تٔمِس خاتوٗنہِ پٮ۪ٹھ یُس خاتوٗن بٔنِتھ مرد بننٕچ۔ لیکن آز چھِ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛز تِم الفاظ مےٚ دِلس پار پار کران، ییٚلہِ بہٕ تی چیٖز چھُس وٕچھان کہِ سٲنِس سماجس اندر چھِ سٲنۍ لڑکہٕ خۄش گژھان لڑکی بننہِ۔ عمر عطاری صٲب دٔلیٖل ٲس دراصل یِتھ کٔنۍ کہِ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ پھٔہلیو اکھ وبا، یتھ منٛز أسۍ وٕچھ کہِ سٲنۍ 18 ٹو 28 ٹو 29 وٕہٕرۍ یِم زن سٲنۍ نوجوان چھِ، یِم چھِ کران سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ فیک یعنی کہِ جعلی اکاؤنٹ کریٹ اور ناو چھِ تھاوان غلط غلط چیٖزن ہُنٛد۔ کاروبار کیٛاہ چھُ؟ یہِ سمجھ زِ یہِ چھُس بہٕ یِمن پننٮ۪ن بٔچین تہِ ونان، یِمن پننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن تہِ ونان، کہ کاربار اوس یِتُے کہ کٔشیٖرِ اندر اگر کٲنٛسہِ بیٚنہِ غلطی چھِ 5-7 ؤری، 10 ؤری برونٛٹھ گٔمٕژ اور تتھ منٛز چھِ تِژھ تہِ تِم یِمو پتہٕ خودکُشی تہِ کٔر۔ اور آج کے وقت میں وہ حیوان لوگ ان کے ویڈیوز کا کاروبار کر رہے تھے۔ اور تِم ٲسۍ، کاروبار کیٛاہ اوس گژھان؟ کاروبار اوس یِتھ کٔنۍ کہ بہٕ ہسا سوزے ژےٚ، ژٕ دِ سا مےٚ۔ یہِ اوس ٹریڈ۔ اور ییٚلہِ اتھ منٛز أسۍ کٲم لٔج کرٕنۍ، ژارِ شریف وٲتۍ أسۍ، ژارِ شریفس منٛز ٲسۍ أکسٕے گرس منٛز زٕ بٲے۔ تِمو اوس کاروبارا یہِ بنوومُت، یتھ پٮ۪ٹھ تِمو سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ پوسٹ اوس ترٛوومُت کہ، اگر بدکلٲمی گژھِ تتھ دِمہٕ بہٕ معٲفی، کہ لائک شازیہ چھےٚ لڑکی فرام سرینگر، یہِ حض چھِ available at the rate of 500 رۄپین پٮ۪ٹھ۔ کلثوم چھِ لڑکی، یہِ حض چھِ کۄلگامِچ، یہِ حض چھِ available at the rate of 1200 رۄپین پٮ۪ٹھ۔ اور اتھ پٮ۪ٹھ کیٛاہ ٲسۍ گژھان؟ انفارچونیٹلی سٲنی نوجوان ٲسۍ انوالو گژھان۔ اور اتھ پٮ۪ٹھ ٲسۍ یِم پتہٕ بۄنہٕ کَنہِ لیکھان، عمر عطاری صٲب، یہِ کٔرۍزیو ذِکر سٲنِس یتھ قومس، سٲنِس یتھ نمن نوجوانن۔ یِم ٲسۍ لیکھان بۄنہٕ کَنہِ، اگر ہسا آڈیو کال چھو کرٕنۍ، 100 رۄپیہِ لگہِ۔ اگر فوٹو چھو شیئر کرُن، 50 رۄپیہِ لگن۔ اگر ویڈیو کال چھِ کرٕنۍ، 300 رۄپیہِ لگن۔ اور اگر راتھ چھِ گُزارٕنۍ، 500 رۄپیہِ لگن۔ ییٚلہِ اَسہِ یِمن پٮ۪ٹھ کٲم لٔج کرٕنۍ، تہٕ رٔٹۍ اَسہِ یِم زٕ بٲے۔ گۄڈٕنٮ۪تھ کٔرۍ اَسہِ یِم شامن ایکسپوز تہٕ پگاہ ترٛٲو اَسہِ کمپلینٹ پولیس سٹیشنس منٛز۔ آپ یقین نہیں مانیں گے، ان کا جو باپ تھا، وہ ایک عظیم پیشے کا آفیسر تھا۔ جب میں نے اس کے باپ سے پوچھا، دوٚپُن، مےٚ حظ چھُ أکِس نیٚچوِس 1.5 لچھس موبایل، بیٚکِس تہِ چھُ 1.5 لچھس۔ بہٕ کیٛازِ چھُس، مےٚ دیٖزیو معٲفی، سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ أسۍ، یِم میٲنۍ بیٚنہِ تہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ، بہٕ چھُس سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ پننٮ۪ن علماہن کرٹِسزم کران، تُہۍ دٔپِو تتھ وجہ کیٛاہ چھُ؟ اے، اس قوم کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اور ییٚلہِ أسۍ تمہِ پتہٕ کٲم ٲسۍ اتھ پٮ۪ٹھ لٔج کرٕنۍ، انفارچونیٹلی لٔج اَسہِ پتہ کہِ وۄنۍ چھِ لڑکہٕ ناو تھٲوِتھ لڑکی کران۔ ییٚلہِ أسۍ کٲم لٔج کرٕنۍ اتھ پٮ۪ٹھ، کٔر اَسہِ کٲم، سٹارٹنگ ریڈ ٲسۍ ییٚلہِ أسۍ ترٛٲو، لوکیٹ گٔے أسۍ گروپ آف گرلز، مطلب لڑکیَن ہُنٛد اکھ گروپ، یِم کیٛاہ ٲسۍ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ کران، آپ کو سن کر آپ کے پیر کانپ جائیں۔ یِم ٲسۍ سِمپل۔ لڑکہٕ روٚٹُکھ، پونٛسہٕ آے، اور پونٛسہٕ آے اننہٕ بعد ٲسۍ یِم کران کٲم، بُتھِس ٲسۍ یِم لاگان ماسک۔ اور اس کے بعد ییٚمۍ نفرن 5000 رۄپیہِ ترٲے، اس کے ساتھ یہ 15 منٹ نیکڈ ویڈیو کال کرتے تھے۔ اور امہِ سۭتۍ ٲسۍ یِمو، بہٕ چھُس 2 منٹ رٹہٕ بہٕ ہُریمان، مگر یہِ چھُم، ییٚتہِ چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ، امِچ کتھ چھِ مےٚ واریاہن جاین کٔرمٕژ۔ اور تتھ پٮ۪ٹھ ٲسِو تُہۍ وُچھمٕتۍ تہِ، وُنکٮ۪س تہِ اگر تُہۍ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ وُچھِو، واریاہ چھِ تِم ویڈیوز میٲنۍ پٮ۪ٹھ، ییٚلہِ تِم اَسہِ پتہٕ آن لاین تہِ لایوس پٮ۪ٹھ، یِم لایوس پٮ۪ٹھٕے غلطی ٲسۍ کران، لایوس پٮ۪ٹھٕے ہٮ۪وان ٲسۍ تِم معٲفی۔ تتھ منٛز گٔے کٲم، ییٚلہِ اَسہِ سُہ گروپ روٚٹ، تتھ منٛز وُچھ اَسہِ کہِ رٮ۪تس منٛز ٲس أکِس أکِس کورِ نیرلی 2.5 2.5 لچھ رۄپیہِ انکم۔ اور جب ہم ان کے گھر گئے، وہ کسی چھوٹے خاندان سے نہیں تھے، لۄکٹہِ خاندانٕکۍ ٲسۍ نہٕ کینٛہہ۔ أکِس حظ اوس مول لیکچرارٕے کالجس پرناوان۔ سُہ اوس لیکچرر، کورنٕے پرناوان اور اپنی بیٹی کا خیال ہی نہیں تھا۔ اور ییٚلہِ مےٚ تِمن پرُژھ، دوٚپمس، "ہے، یہِ ؤنۍ تو، یہِ کتہِ گوٚو شروع؟" ییٚمِچ عمر عطاری صاحب ابھی بات کر رہے تھے، وہ یہاں سے شروع، ڈرگ سے۔ انجیکشن چھُ پر دۄہس چھُ لگان 5000 رۄپین ٹُو 7000 رۄپین أکِس، یُس تہِ یہِ ڈرگ نِیہِ۔ ڈرگ چھِ واریاہ، چرس چھُنہٕ أزکِس زمانس منٛز ڈرگٕے یِمن نِش۔ شراب ہے ہی نہیں۔ آپ کے کشمیر کے اندر افیم بکتا ہے، آپ کے کشمیر کے اندر ہیروئن بکتا ہے، براؤن شوگر بکتا ہے، جس کی قیمت پر گرام حظ چھِ دِوان 3000، یہِ چھُ اکھ انجیکشن۔ اور یہِ انجیکشن چھِ أمِس دۄہس نِنۍ ژور۔ یہِ کوٗتاہ حظ گوٚو 3000 رۄپیہِ کٔرِتھ؟ یہ لائے گی کہاں سے؟ ژوٗر تہِ ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ اور اس کے پاس ایک ہی آپشن۔ ییٚلہِ أسۍ کران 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 وٲتۍ، عمر صٲب، کپوارہ پہنچا میں، اسی گروپ کے بیچ میں۔ ییٚلہِ أسۍ کپوارہ وٲتۍ، أکی لڑکن ٲسۍ 3.5 لچھ رۄپیہِ فحاشی خٲطرٕ یِمن دِتمٕتۍ۔ اور اس نے 3.5 لاکھ روپے لائے کہاں سے تھے؟ یہی ڈرگ بیچ کر لایا۔ اور اس کے بعد ییٚلہِ اَسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ کٲم لٔج کَرٕنۍ، الحمدللہ، الحمدللہ، اس پورے گینگ کو، سُہ پوٗرٕ سسٹمٕے ووت مےٚ سوشل میڈیا پٮ۪ٹھ۔ اور آج راتھ اوس شامن کٔمۍ تام گروپ کریٹ کوٚرمُت، ییٚلہِ تِمو اوس ناو، غلط اوس نہٕ تَتھ منٛز کینٛہہ، یُتھ اچانک اوسُس بہٕ تَتھ منٛز ایڈ گوٚمُت۔ تَتھ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ بۄنہٕ کَنہِ وُچھان، تِمن چھِ لڑکہٕ لیکھان، "جلدی جلدی جلدی جلدی، شیخ عمران کٔرۍوُن ریموو، مشکل ہو جائے گی، جلدی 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 جلدی۔" بہٕ چھُس نہٕ نعوذ باللہ من ذالک پانس کانٛہہ یہِ سمجھان کینٛہہ۔ سُہ اوس، ییٚلہِ بہٕ کران اوسُس نہ کانٛہہ چیٖز، اللہ گواہ، اوسُم أنٛدرۍ کِنۍ یہِ اطمینان کہِ رب چھُ اتھ کامہِ سۭتۍ۔ اور یقین مٲنِو تُہۍ، نٔیِم دٔہِم ؤری چھُ مےٚ فیٖلڈس منٛز۔ یوٗتاہ مےٚ عزت سُہ گینگ مۄکلٲیِتھ میلیومُت چھُ سماجس منٛز، تیوٗتاہ آسہِ نہٕ مےٚ 10 ؤرین منٛز میلیومُت کینٛہہ۔ مگر بہٕ چھُس ییٚمہِ ییٚتٮ۪تھ، یِم زَن سٲنۍ زِٹھۍ چھِ، تۄہہِ اوسوٕ بہٕ بُلومُت، حالانکہِ مےٚ ٲس کٲم بدل، مگر وۄنۍ چوٗنٛکہِ یِمو کٔر اَمِچ ذِکِر، یقین مٲنِو، کم سے کم اتھ منٛز اوٚن مےٚ آرمی ہُنٛد اتھٕ اوس أکِس نفرس پٮ۪ٹھ۔ سُہ اوس دھمکی دِوان، "بہٕ چھُس این ایس جی وول۔" کپواڑہ سے اتار کر 6 دن میں نے اس کو جیل میں رکھوایا، کپواڑہ کا ہی تھا۔ حالانکہ بریگیڈیئرن تہِ کوٚر فون، ییٚمۍ تہِ کوٚر فون، اس نے بھی فون کیا کہ یار اس کا کیا معاملہ ہے۔ لیکن بہٕ چھُس شُکر گُزار پننِس أکِس دوستہٕ سُنٛد، یُس سائبر پولیس سٹیشنس انسپیکٹر چھُ، ریاض صٲب، ییٚمۍ سُنٛد ذِکر کرٕ ییٚتہِ۔ سُہ اوس دَپان، "عمران، ژٕ اَن خٲلی پروف، لانا ان کا میرا کام ہے،" اور اس نے کر کے دیا۔ اور بہٕ چھُسو تۄہہِ وَنان، یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہٕ، موبایل مہٕ دِتو، اَتھٕ زٕ گٔنٛڈِتھ چھُس بہٕ ییٚتٮ۪تھ تہِ وُنکٮ۪س گُزٲرِش کران۔ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہٕ چھِ۔ اگر سُہ گینگ، عمر عطاری صٲب، 297 نفر کٔرِس ایکسپوز، یتھ منٛز بچی، اور یقین مٲنِو تُہۍ، حیرت کی بات یہ ہے کہ ساروی کھۄتہٕ کم عمرِ ہٕنٛز یۄس کوٗر ٲس، سۄ ٲس 11 ؤرِش، اور ساروی کھۄتہٕ ہائیسٹ ایج ہُنٛد یُس نفر اوس، سُہ اوس ترٛٮ۪ن بچن ہُنٛد مول۔ یہ میں نے ایک سال اس پہ کام کیا، اور آج کے وقت میں الحمدللہ شُکر چھُس ربس کُن کران کہ أزکِس دورس منٛز بہٕ چھُس نہٕ کم سے کم سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ تِم چیٖز وۄنۍ پاوان۔ مگر اکھ چیٖز چھُ، یہِ چھُسو گُزٲرِش کران، ییٚلہِ پنُن گرٕ چھُو نا گژھان، یِم بچہٕ مہٕ ترٛٲوۍتوکھ الگ کمرس منٛز موبایل فون ہٮ۪تھ کینٛہہ۔ اور مٲلِس ماجہِ تہِ چھُ فرض کہ مول موج چھُ اصل منٛز یہِ تٔمۍ سُنٛد فرض چھُ۔ اور علماہن چھُس گُلۍ زٕ گٔنٛڈِتھ گُزٲرِش کران، چاہے سُہ حنفی چھُ، شافعی چھُ، حنبلی چھُ، اہلِ سنت چھُ، جو بھی ہے، ییٚلہِ تُہۍ منبرِ رسول صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ بیہوان چھِو، کھسان چھِو، اتھ پٮ۪ٹھ چھُس اتھٕ زٕ گٔنٛڈِتھ گُزٲرِش کران کہ اتھ پٮ۪ٹھ کٔرۍتو یہِ قوم سُدھارنٕچ کوٗشِش۔ واللہ، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، ابھی وُنکٮ۪س تہِ، حالانکہ یہِ چھُنہٕ ییٚتٮ۪تھ سوشل میڈیا، وُنکٮ۪س تہِ چھِ أسۍ أکِس مشنس پٮ۪ٹھ کٲم کران، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اس میں بھی ہمارے سری نگر، اننت ناگ، یہاں نارتھ ساؤتھ سے بچیاں انوالو ہیں، جن کو ہم ٹریپ کر چکے ہیں اور بس ان کو ایکسپوز کرنا ہے۔ یہِ اَسہِ دِلہِ منٛز اوس نا، دِلہِ منٛز ٲسۍ أسۍ، مطلب، بوزان ٲسۍ۔ اکھ چیٖز چھُ، اللہ گواہ، اللہ گواہ، بہٕ چھُس یتھ دربارس اندر، اللہ گواہ، آج کے وقت میں 16000 15000 پٮ۪ٹھ، میرے پاس الفاظ نہیں، اور تِم چھِ سانہِ بیٚنہِ۔ خیر، بہٕ چھُس شُکر گُزار تُہُنٛد کہ تۄہہِ دِژوٕ ییٚتٮ۪تھ، مطلب، کینٛژن یِمن بچن چھُس اور عمر عطاری صٲبس تہِ چھُس گُزٲرِش کران کہ یتھ جایہِ تہِ گٔژھِو، کانٛہہ تہِ تبلیغ و وعظ چھِو تُہۍ پران، مگر تمہِ برونٛٹھ ٲسۍتو 2 منٹ گۄڈٕ اتھ پٮ۪ٹھ کتھ کران، تاکہ یُس یہِ مول موج چھُ، یِہنٛدِس دٮ۪ماغس تام واتہِ۔ یہِ چھِ میٲنۍ گُزٲرِش۔ باقٕے یِمن بیٚنٮ۪ن پننٮ۪ن چھُس ونان، یِم تۄہہِ نِش یِم بچہِ چھِ یِوان، از گوٚو مےٚ دِل خۄش، حالانکہ یِمو پوٚر وُنی نعت، میرے آنکھوں سے آنسو اتر رہے تھے وہاں پہ، تِکیازِ گۄناہ چھِ مےٚ تہِ گٔمٕتۍ۔ انسان چھُ گۄناہن ہُنٛد پُتلہٕ۔ اور بہٕ ییٚلہِ کانٛہہ کوٗر اوسُس نا ایکسپوز کران، پتہٕ اوسُس بہٕ سونٛچان، مےٚ ما وَنہِ پگاہ، مطلب، رب برونٛہہ کَنہِ کہ ژٕ کٔرۍزِہا پردٕ، مگر بہٕ اوسُس سونٛچان کہ بہٕ رَٹہٕ جہنم، مگر یہِ گندگی مۄکلاوٕ۔ اور الحمدللہ، الحمدللہ، تَتھ منٛز چھُ سارنٕے ہُنٛد تعاوُن۔ تَتھ منٛز اوس نہٕ بٕے یوت کینٛہہ، بہٕ اوسُس بُتھِ یوت پتہٕ آسان کہ اہن سا یہِ چھُ بُتھِ، پٔتھۍ کِنۍ ٲسۍ نوجوان، تِم نوجوان، یِم دۄہ اوس پنُن، مطلب، رٲژ سٕنٛزن 3 بجن تام ٲسۍ انسٹاگرامس تہٕ فیس بُکس پٮ۪ٹھ بیہوان، خٲلی یہِ لبنہٕ خٲطرٕ کہ یہِ وُچھُن غلط، یہِ چھا غلط کران، یہِ لنک تُلو تہٕ شیخ عمرانس۔ تِمن نوجوانن تہِ چھُس شُکر گُزار۔ باقٕے میٲنۍ گُزٲرِش چھو، اگر یہِ از تۄہہِ بچس موبایل دِتو اور پگاہ تُہنٛدۍ بچن غلطی کٔر، نہ تو آپ علماؤں کو غلط دوش دے سکتے ہو، نہ تو سماج کو دوش دے سکتے ہو، نہ تو اس کشمیری قوم کو، نہ تو پولیس کو، نہ تو ایڈمنسٹریشن کو۔ کل کو جا کے سب سے پہلا اگر گریبان کسی کا پکڑا جائے گا، چاہے دنیا کے اندر یا آخرت کے اندر، وہ اسی ماں باپ کا ہوگا جس نے اپنے عیاشیوں کے لیے، اپنے وقت کو بچانے کے لیے اس بچے کو موبائل فون دیا ہے۔ چلو، اگرچہ بت ہے زمانے کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہے زمانے کی آستینوں میں، ہمیں ہے حکمِ اذاں، لا الٰہ الا اللہ۔ تو میرا تو دن نکل گیا۔ یِمن دوٚپ مےٚ اشارٕ، یُتھ تُہۍ مےٚ ٹایم دِیِو، یِمو دَپہِ، مےٚ دوٚپُس، سُہ ٹایم دِس أمۍ سٕے۔ کیونکہ انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی، بینگ این ایم اے عربک، اکھ خطیب، ونہٕ بہٕ کہ میں وہ باتیں نہیں کہہ سکتا تھا۔ تو خاص کر جو ہماری، یور گڈ نیم سسٹر، شازیہ بشیر، یہ آصفہ بشیر، یہ قریشی صاحب اور یہ شیخ عمران، سوشل میڈیا منٛز چھُ زبردست پاور، زبردست طاقت أزکِس دورس منٛز۔ اور جو یہ کام کر سکتے ہیں، یۄس کٲم یِمن چھِ کرٕنۍ، کریں گے۔ بہٕ چھُس پننہِ ییٚمِس ہمشیرس، شیخ عمران صٲبس، قریشی صٲبس گُزٲرِش کران کہ یِم کرن سوشل میڈیا تھرو سۄ کٲم، سۄ کٲم کرن یِم جو ہم خطیب نہیں کر سکتے۔ تو بہٕ چھُس واریاہ حضور آتے کہی، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے۔ وہ یہاں پہ آئے اور یہ ہمارے بردر آئے، سسٹر آئے، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے مشن میں کامیاب کرے۔ تو مزید کارروائی کو آگے بڑھانے کے لیے میں آفتاب صاحب کو اپنے ہاتھ میں۔ چلو ماشاء اللہ۔ اسہِ چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ، اکھ منٹ، اسہِ چھُ اعتقادس مطلب سوشل میڈیا اسلٲمی پیج چلاوان، دفاعِ اعتقاد چھُ اسہِ ییٚتٮ۪ن۔ مےٚ گوٚو مشرف، بہٕ چھُس اتھ چیٖزس أمِس معذرت خواہ، معٲفی منٛگان کہ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُ انعام أمسٕے، کیازِ یہِ چھُ پوٗرٕ نعت خوٲنی، یوٚتن أمِس ونو توٚتن چھُ یہِ یِوان۔ میانہِ موٗجوٗب۔ یُتھُے مےٚ أمِس فونٕے یوت کوٚر تہٕ أمۍ ووٚن، دوٚپُن، آفتاب صٲب، تُہۍ مہ حض ہیٚیِو ٹینشن کینٛہہ۔ تہٕ بہٕ کیٛاہ دِمس؟ میانہِ طرفہٕ چھُ سارنٕے دُعا، پروردگار یُس سارنٕے ہُنٛد مٲلِک چھُ، تٔمۍ سٕے کُن کرٕ بہٕ رجوع۔ بہٕ دپس، پروردگارا، سٲری کٔرۍزٮ۪کھ آباد، بیٚیہِ کٔرۍزِ سارنٕے ہٲدِ صراط المستقیمٕچ وتھ، بیٚیہِ یِم جوان نشس، شرابس، ڈرگسس اندر چھِ، پروردگارا، تِمن کٔرۍزِ ہدایت۔ تہٕ أسۍ چھِ کامران صٲبس گُزٲرِش کران کہ بیٚیہِ یِمن شبیر صٲب، یِمن دِن یِم سرٹفکیٹ ییٚتٮ۪ن، بیٚیہِ ترٛاونکھ مالہٕ نٲلۍ۔ تہٕ أسۍ چھِ گُزٲرِش کران سارنٕے، تہٕ بیٚیہِ چھِ اَسہِ نذیٖر صٲب تہِ ییٚتٮ۪ن، اللہ تعالیٰ تھٲوِن یِمن سلامت۔ تہٕ یِم دِمو گۄڈٕ ییٚتٮ۪ن، اَمہِ پتہٕ چھِ 3 3 منٹ دِمو أسۍ۔ اَسہِ چھِ ییٚتٮ۪ن سسٹر اکھ آصفہ بشیر تہٕ بیٚیہِ چھُ عمر قریشی صٲب، یُس عمر قریشی ہر غریٖبس گرٕ گرٕ چھُ گژھان، پتہٕ چھُ سیٖنس سۭتۍ تھاوان، تِم چھِ آسان ودان، کرٛیٚہن ما چھُ تتہِ ژھٮ۪نان، دپان واے۔ مگر اُہُنٛد تہِ چھِ أسۍ واریاہ شُکر گُزار، اللہ تعالیٰ تھٲوِن یِمن سلامت۔ یا ہا بیٚنہِ، یِمن چھِ أسۍ گُزٲرِش کران کہِ یِمن تہِ تھٲوِن اللہ تعالیٰ سلامت۔ دفاعِ اعتقاد، یِم اَسہِ کامران صٲب چھِ، وقتاً فوقتاً دۄہ راتھ چھِ یِم۔ کالہٕ وٲتۍ یِم 12:30 رٲژ گرٕ پکھر پورِ پٮ۪ٹھ، مگر نعتیہ محفل ٲسٕکھ أکِس جایہِ۔ اللہ تعالیٰ تھٲوِن یِمن سلامت تہٕ رب دِیِن زیادٕ زیادٕ یِمن عزت تہٕ کامیٲبی کٔرِن عطا۔ یُس تہِ یہِ دفاعِ اعتقاد ساؤنڈ سسٹم چھُ، یہِ چھُ پکان ہر وقتہٕ، اللہ تعالیٰ کٔرِن سارنٕے کامیٲبی عطا، سارنٕے، سارنٕے کٔرِن۔ یِمو تہِ یَتھ منٛز دُرٲمی سخنی مدد کوٚر۔ وۄنۍ چھِ أسۍ کم قلیل وقتس اندر ییٚتٮ۪ن، گۄڈٕ چھِ اَسہِ سۭتۍ ییٚتٮ۪ن آصفہ بشیر، یِم یِن ییٚتٮ۪ن 3 مِنٹَن ہِنٛدِ خٲطرٕ۔ تہٕ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ عمر عطاری صاحب، السلام علیکم۔ آپ سب علماؤں سے میری ایک ریکویسٹ ہے، ہم مسلمان سب ہیں یہاں پر، چھا سٲری مسلمان أسۍ ییٚتٮ۪ن؟ لگ مےٚ چھِ بیٚنہِ ییٚتٮ۪ن، سارے یِم چھِ سارے مےٚ بیٚنہِ ییٚتٮ۪ن۔ راتھٕے آسیو سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ تۄہہِ وُچھمُت ژورن شُرٮ۪ن ہُنٛد مول ژوٚل 21 ؤرشہِ کورِ سۭتۍ۔ سُہ اوس، أمِس پِتٕر بیٚنزٕ ٲسٕس۔ بھاگ گئی۔ اور أسی کورِ چھِ یِمن خانٛدرٕ والٮ۪ن مردن سۭتۍ پھسان۔ پتہٕ چھِ أسۍ تِہُنٛد گرٕ ژھٕنان برباد کٔرِتھ۔ چھِنا؟ اسہِ سانٮ۪ن مردن، سانہِ سوسایٹی ہٕنٛدٮ۪ن مردن چھُ تمے ساتن یاد پٮ۪وان اسلام، ییٚمہِ ساتن یِمن خانٛدر چھُ آسان دوٚیِم کرُن۔ تمہِ برونٛٹھ چھُنہٕ آسان یادٕے۔ تمہِ برونٛٹھ چھِنہٕ آسان شاید صحیح، مےٚ دیٖزیو معٲفی، مسجدن منٛز گٔمتی زانٛہہ۔ تمہِ برونٛٹھ چھِنہٕ آسان أمِس خانٛدارنہِ وٲتمٕتی کُنہِ رنٛگہٕ۔ یِمن بچن چھِنہٕ آسان وٲتمٕتی کُنہِ رنٛگہٕ۔ یُس سۄ راتھ سۄ بیٚنہِ آیہِ اسہِ نِش، سُہ مہربٲنی کٔرِتھ سُہ ویٖڈیو وُچھزیو تُہۍ۔ وہ رو رہی تھی، وہ بلک رہی تھی، مےٚ چھُ خانٛدار ژوٚلمُت 21 ؤرشہِ کورِ سۭتۍ۔ میٛٲنۍ بچہِ چھِ یِتھَے کٔنۍ، چِلَے کلانُک گۄڈٕنیُک دۄہ اوس راتھ۔ اور سۄ بیٚنہِ ٲس وَدُن ہٮ۪وان، تٔمۍ سٕنٛدۍ بچہِ ٲسۍ وَدُن ہٮ۪وان، تٔمۍ سٕنٛدۍ شُرۍ تُلۍ مےٚ کھۄنہِ، تِم ٲسۍ روزٲنی مٲلِس ٲسۍ ژھانٛڈان، چوٗنٛکہِ کورٮ۪ن چھِ آسان شفقت پنٛنِس مٲلِس سۭتۍ۔ ماجہِ ہِنٛدِ کھۄتہٕ چھِ زیادٕ آسان بچس، چاہے أکِس کورِ چھِ آسان مٲلِس سۭتۍ سُہ شفقت یُس نہٕ تٔمِس ماجہِ سۭتۍ چھُ آسان کِہیٖنۍ۔ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ کران، سٲنۍ آواز کوٗتاہ برونٛٹھ پکہِ۔ اللہ تعالیٰ ہن چھُ سٲنِس اسلامس منٛز ساروی کھۄتہٕ تھوٚد تہٕ بوٚڑ درجہٕ دیُتمُت أکِس زنہِ۔ ایک عورت کو سب سے بڑا درجہ، یہی بیوی ہے، یہی بیٹی ہے۔ بیٹی ہے تو بیٹی کے ذریعے یہ جنت میں اس کا والد جا سکتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا، رکھوالی کرنس، پیار محبت سان پرنٲوٕن، لیکھنٲوٕن، محبت، اصل تربیت دِژنس، سُہ آسہِ جنتس منٛز پگاہ مےٚ سۭتۍ۔ یِتھ کٔنۍ راتھ تہِ مےٚ ووٚن، شانہٕ بہ شانہٕ آسہِ یِتھ کٔنۍ مےٚ سۭتۍ۔ مگر اسہِ چھُ پننٮ۪ن کورٮ۪ن درس دیُن کہِ تُہۍ نہ أژۍزیو نہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس رشتس منٛز کِہیٖنۍ، تُہۍ نہ أژۍزیو نہٕ بیٚکہِ سٕنٛدِس، کٲنٛسہِ ہُنٛد خانہٕ وجٲری کٔرۍزیو نہٕ کِہیٖنۍ۔ اور میں چاہتی ہوں ہر ایک کشمیر کا جو مسلمان ہے، چاہے یہ علماؤں پہ سب سے بڑی ذمہ داری بنتی ہے، ہم کون ہی ہوتے ہیں، ہم ادنیٰ ہیں، ہمیں پتہ، ہماری آواز ہوتی ہے۔ جیسے میرے بھائی شیخ عمران نے ابھی کہا کہ ہماری آواز کہاں تک ابھی جاتی ہے، ہمارا کام ہے، أسۍ چھِنہٕ نعوذ باللہ کٲنٛسہِ کریکٹر اسیسنیشن کران کِہیٖنۍ، مگر مہربٲنی کٔرِتھ یہِ چھُ مولوین ہُنٛد فرض، یہِ چھُ تُہُنٛد فرض، یِمن، ییٚلہِ تُہۍ ڈایسس پٮ۪ٹھ چھِو کھسان، تَمہِ ساتہٕ ٲسِو وَنان، ژور، ہم کہتے ہیں کہ چار شادیاں فرض، چار نکاح فرض ہے۔ کتھ سچویشنہِ منٛز چھُ فرض؟ کیٛاہ یتھ سچویشنہِ منٛز چھا فرض، یتھ منٛز یہِ 10 ؤرۍ سُنٛد چھُ بچہِ، 5 ؤرۍ سٕنٛز چھےٚ کوٗر، 10 ؤرۍ سٕنٛز چھِ بیٛاکھ کوٗر، تہٕ بیٛاکھ کوٗر چھِ گُزریمٕژ۔ ژور بچہِ چھِ ٲسمٕتۍ أمِس شخصس، اور عدل انصاف چھُنہٕ کوٚرمُت کینٛہہ۔ عدل انصاف کیٛاہ گوٚو کرٕ؟ مولوی صٲب، تۄہہِ حض چھُسو بہٕ پرٛژھان، عدل انصاف کیٛاہ گوٚو؟ ییٚلہِ یہِ ہُمِس، چلو، یہِ کرِ دوٚیِم خانٛدر، کرِ ترٛیٚیِم خانٛدر، نکاح کرِ ترٛیٚیِم، کرِ ژوٗرِم، کرِ، کیٛازِ، کِتھ کٔنۍ کرِ؟ ییٚمہِ ساتن یہِ سارنٕے سۭتۍ انصاف کرِ، عدل کرِ، یِمن بچن بچارٮ۪ن ترٛاوِ نہٕ یِتھَے کٔنۍ کِہیٖنۍ۔ لٹرلی، میں نے رویا کل، اور أمِس بچی سۭتۍ کیٛاہ اوس گژھان؟ تِمن ٲس یِتھ کٔنۍ کٲنٛپ، راتھ اوس چوٗنٛکہِ ماینس 8 اوس، اور ماینس 8س منٛز ٲسۍ تِمن، ٲسۍ نہٕ پلو، ٲسۍ نہٕ تِمن لٲگِتھ تِتھ کٔنۍ کِہیٖنۍ، اور وہ بھیک مانگ رہی ہے، وہ ماں ان بچوں کے لیے۔ مولوی صٲب چھُ تتہِ، ییٚتہِ سُہ بسان چھُ، تتیُک مولوی صٲب چھُ تِمن بچن پالان۔ اور راتھ ترٛایو نہٕ مےٚ اکاؤنٹ نمبر کِہیٖنۍ، مےٚ کرے اکھ اپیل کہِ یہِ مٲنۍ توکھ رٔٹِتھ، مگر پتہٕ چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ مُسلمان، پٔزی پٲٹھۍ چھِنہ ونان کشمیریت زندہ باد، مُسلمان یُس چھُنہ، تٔمۍ سُنٛد دِل یُس چھُ، یہِ چھُ آسان ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ اعلیٰ تریٖن۔ اتھ منٛز چھُ واریاہ محبت آسان۔ اور تِمن کیٛاہ اوس نہ تِمن سۭتۍ؟ خانٛدار اوس ژولمُت أکِس زنانہِ۔ تِم باقین لُکن کیٛاہ؟ کٲشرٮ۪ن کیٛاہ؟ کٲشِر چھِ مےٚ فون کران، رات کے 12 بجے تک وہ مجھے کال کر رہے تھے، أمۍ سُنٛد اکاؤنٹ نمبر دِ، یعنی کہ أمۍ سُنٛد فون نمبر دِ۔ اور اس عورت نے چہرہ چھپایا تھا، ادروائز میں کہہ رہی ہوں، چار بچے ہونے کے بعد بھی وہ اتنی خوبصورت تھی، جس لڑکی کے ساتھ وہ بندہ بھاگ گیا تھا، کچھ بھی نہیں تھی۔ میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ بھدی تھی شکل سے، لیکن وہ شکل اس کے پاس، وہ خوبصورتی اس کے پاس نہیں تھی، جو خوبصورتی اس کی بیوی کے پاس تھی۔ خانٛدر کٔرِتھ چھُ پتہٕ زنان باسان، یہِ چھا اکھ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ، چھا رانٹس۔ یِم چھِنہٕ پننٮ۪ن زنانن پتہٕ عزت دِوان کِہیٖنۍ۔ بہٕ چھَس سارنٕے لڑکن وَنان، سارنٕے مُسلمان بایَن وَنان، چاہے سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ چھِ وٕنکیٚنَس وُچھان، چاہے مےٚ برونٛٹھ کَنہِ چھِ یا چاہے سٲنۍ مولوی صٲب چھِ، پننٮ۪ن زنانن دِیِو عزت۔ ییٚلہِ تُہۍ پننٮ۪ن زنانن دِیِو عزت، تیٚلی دِن تہِ تُہٕنٛدۍ گَرِکۍ عزت، تیٚلی دِن نیٚبرِم تہِ عزت۔ بیٚیہِ چھَس یِمن بہٕ اَنہَرشَن کورٮ۪ن وَنان، مہٕ ٲسِو پھسان یِمن خانٛدرٕ والٮ۪ن سۭتۍ۔ یہ کچھ نہیں دیں گے۔ یِمن چھِ at the end of the day یِم گژھن پننِسٕے خانٛدارَس نِش، مگر تۄہہِ چھُو، اکھ گٔیو تُہٕنٛز زندگی تہِ برباد، مگر تُہۍ چھِو اَژان، تُہۍ چھِو کران یِمن خانٛدرٕ والٮ۪ن ہٕنٛز زندگی برباد۔ آپ کو دکھائیں گے بڑے بڑے سپنے۔ بہٕ کرٕ چانہِ خٲطرٕ یہِ، بہٕ کرٕ تہِ، میں آسمان سے تارے آپ کے لیے لاؤں گا۔ پھٔسِو مہٕ پونٛسن، پیسہ ہاتھ کا میل ہے، لیکن ییٚلہِ رب العزتس، ییٚلہِ قبرِ منٛز پگاہ ترٛاوَن نا، کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا پیالہ ہر کسی کو پینا ہے۔ اَسہِ چھُنہٕ ییٚتی روزُن کینٛہہ، ییٚلہِ اَسہِ پگاہ قبرِ منٛز ترٛاوَن، اَسہِ ہٮ۪ن حساب، تَتھ تانَس ہٮ۪ن حساب، ییٚمہِ تانَن میٲنۍ اَتھَن کٔر غلط کٲم، اَتھ میٲنِس اَتھَس ہٮ۪ن حساب۔ تۄہہِ کٔرٕو پانہٕ کینٛہہ، بیٚیہِ کانٛہہ غلط کٲم، تَتھ تانَس ہٮ۪ن حساب۔ سو، مہربٲنی کٔرِتھ، گُلۍ زٕ گٔنٛڈِتھ چھَسو سارنٕے وَنان، یُس مےٚ وٕنکیٚن وُچھان چھُ، کورٮ۪ن چھَس بہٕ وَنان، مہٕ ٲسِو یِمَن خانٛدرٕ والٮ۪ن مَردَن سۭتۍ پھَسان، مہٕ ٲسِو کٲنٛسہِ ہُنٛد گَرٕ خراب کَران۔ بس مولوی صٲب، تۄہہِ سۭتۍ چھَم یِہَے گُزٲرِش، تُہۍ واتنٲیزیو، جمعہ خطبہٕ دیٖزیو کہِ خانٛدر کَتھ سچویشنہِ منٛز کَرُن چھُ جٲیِز۔ اور أسۍ چھِ، ہاں، بہت سارے نان مسلمز ہیں جو مجھے وہ کال کر کے کرٹیسائز کرتے ہیں کہ تُہٕنٛدِس منٛز، اِسلامَس منٛز چھُو تۄہہِ ژور خانٛدر جٲیِز۔ مطلب، یہِ اوس نہٕ کرٹیسائز اَکھ کینٛہہ، مگر یہِ چھُ سانہِ وٕنکیٚنَس سماجَس خٲطرٕ بِدعت بنیومُت یِم ژور خانٛدر، زٕ خانٛدر کَرٕنۍ، کیٛازِکہِ یِم خانٛدر چھِ اَسہِ پٮ۪وان کَر یاد، ییٚمہِ ساتَن اَسہِ افیئر چھِ گژھان، ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ خانٛدارِنۍ پَنٕنۍ جِن چھِ باسان۔ اگرے یہِ عدل کَرِ، ہاں، تُہۍ کٔرِو خانٛدر، اگرے تۄہہِ ایکسٹرا میرٹل افیئر چھُو چلان، کٔرِو خانٛدر، مگر أکِس کنڈیشنہِ منٛز، ییٚلہِ تُہۍ پننہِ زنانہِ سۭتۍ، پننہِ خانٛدارِ سۭتۍ عدل انصاف کٔرِو، پننٮ۪ن بچن سۭتۍ عدل انصاف کٔرِو۔ بس میٲنۍ یِہَے ریکویسٹ چھِ، یہِ پَکنٲیزیو برونٛٹھ، کیٛازِکہِ وٕنکیٚنَس چھِ وقتٕچ ضروٗرت یہِ، واریاہَن کورٮ۪ن چھِ زندگی برباد گٔمٕژ۔ بس، مہربٲنی کٔرِتھ۔ السلام علیکم۔ شُکریہ، شُکریہ، جزاک اللہ۔ أمۍ تہِ ؤنۍ اہم کَتھ اَکھ۔ بے شک، بے شک۔ کہِ مطلب، اَسہِ سۭتۍ چھُ ییٚتٮ۪ن یِم اَسہِ مہمان چھِ، چیف جسٹس انجینئر عمر عطاری صٲب، اگر أہٕنٛدۍ بیانات وُچھو، کہِ تِمن منٛز چھُ یِہوٚے پروگرام روٗدمُت اکثر، اکثر یِہوٚے پروگرام روٗدمُت۔ تہٕ مگر ضروٗری تہِ چھُ یِمنٕے خٲطرٕ، یِمن چیٖزن ہٕنٛز۔ لہٰذا أسۍ چھِ شُکر گُزار۔ وۄنۍ چھُ اَسہِ سۭتۍ 2 مِنٹن، اَمہِ پتہٕ کٔرِو تُہۍ کٲم، یِم بچی چھِ اَسہِ بچی، یِم گژھن سایڈس کُن۔ بیٚیہِ نمن حضراتن چھُس بہٕ گُزٲرِش کران، یِمو سرٹیفکیٹ رٔٹ، یِم روزن سرٹیفکیٹ ہٮ۪تھ اتھس کٮ۪تھ۔ تِکیازِ سرٹیفکیٹ کیازِ؟ واریاہو ووٚن، دوٚپُکھ، نہ حض، اَسہِ ؤنۍزیو اَتٮ۪ن، یِم بچہِ ٲسۍ یِتھ کٔنۍ سکوٗل لاینہِ چھِ گژھان، سکوٗل لاینہِ منٛز جمع، یِتھَے کٔنۍ گژھن یِم لٔڑکہٕ اَکہِ سایڈٕ، یِمو سرٹیفکیٹ رٔٹ حضراتو۔ تہٕ یِم، مطلب، لٔڑکہٕ چھِ اَکہِ سایڈٕ، یِم پَران، یِم روزَن اَکہِ سایڈٕ۔ تہٕ ییٖتِس کالَس یِیہِ عمر صٲب ییٚتٮ۪ن، بیٚیہِ چھُس بہٕ گُزٲرِش کَران، یِم أنٛدرٕ نیٚبرٕ چھِ، یِم تہِ یِن۔ أسۍ کَرو ترٛےٚ بند سلام تہٕ ترٛےٚ بند درود۔ کٔژ بند؟ ترٛےٚ بند سلام تہٕ ترٛےٚ بند درود۔ ڈٲلۍ از دربارِ محمدُر۔ کھڑا گٔژھِتھ سٲری انشاءاللہ رحمان، کیازِ کہِ ترٛےٚ بند آسن، کیازِ دوٗر چھُ سارے واتُن۔ بیٚیہِ کرو دُعا یِمو دامی سُخنی مدد یتھ کوٚر تہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ۔ ہے، یہِ چھُ مےٚ جِگر لگان، تُہۍ مہ ہیٚیِو ٹینشن کینٛہہ، بہٕ چھُس أہٕنٛز کٲم لایوَس منٛز ہر کٲنٛسہِ ہٕنٛز نظر آسان تھٲیِتھ۔ تہٕ اگرچہِ بہٕ پانہٕ مۆزوٗر پیشہٕ انسان، مگر نظر چھُس کٔڑی، نظر چھُس آسان ہر کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ پٮ۪ٹھ۔ بہرحال، تہٕ ییٚتٮ۪ن چھِ أسۍ عمر قریشی صٲب، اللہ تعالیٰ تھٲیِن سلامت، یِم اکثر غریٖبن ہیلپ چھِ کران، اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن سلامت۔ مگر لڑکہٕ یِم اتھ کمپٹیشنس منٛز ٲسۍ نا، زِٹھۍ بُزرگ چھِنا، یِم روزن اکہِ سایڈٕ۔ مگر یِم بچہِ چھِنا، بچہِ لاینہِ ہِش، یِم تھاوان پنٕنۍ سرٹیفکیٹ برونٛٹھ کنہِ۔ تہٕ یِم سٲنۍ میڈیا پرسن چھِ، یِم کران برونٛٹھ کُن نعتِ مقدس صلی اللہ علیہ وسلم، میانہِ موٗجوٗب نہٕ کینٛہہ، بلکہِ نبی پاکو فرمو صلی اللہ علیہ وسلمو، ترٛےٚ چیٖز دِیِو پننٮ۪ن بچن۔ گۄڈٕنٮ۪تھ دِیِو محبتِ نبی، دوٚیِم چیٖز دِیِو اہلِ بیتن محبت، ترٛیٚیِم چیٖز دِیِو قرآنٕچ تعلیٖم۔ یہِ چھُ میٲنۍ تاجدارِ کائناتو فرمومُت۔ مگر بہٕ چھُس گُزٲرِش کران، یِم مےٚ زِٹھۍ چھِ، ٹیٖم آف قادری آفتاب، تِمن گُزٲرِش، اشرف صٲب چھُ، الطاف صٲب چھُ، یا شبیر صٲب چھُ، یا یِم کۄلگامہِ پٮ۪ٹھ چھِ، یِمن ہُنٛد نہٕ بہٕ ناو ہٮ۪مہٕ۔ یِم بچہِ تھٲوِکھ سیوٚد سیوٚد، تہٕ یِم اَسہِ وۄنۍ یِم بٔڑۍ حضرات چھِ، اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت سارنٕے، یِم تہِ روزن اکہِ سایڈٕ شورٕ بغٲر، شورٕ بغٲر، تہٕ أسۍ دِمو دعوت گۄڈٕ عمر صٲبس یِم 2-3 منٹن، انشاءاللہ رحمان، اللہ تعالیٰ تھٲینۍ یِمن صحت و سلامت۔ تہٕ عمر صٲب، ؤنِو حضرت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تۄہہِ چھو پَے ییٚتٮ۪ن اوس وۄنۍ شیخ عمران صٲب ییٚتٮ۪ن، مطلب، کُس ٹاپِک تُل أمۍ، تہٕ بہٕ چھُس فالو، اگر بہٕ کٔشیٖرِ منٛز کران چھُسن کانٛہہ، سُہ چھُ شیخ عمران صٲب۔ تِکیٛازِ یوٚتام بہٕ غلط اوسُس کران، روسٹ اوسُس بناوان، ڈرامہ اوسُس بناوان، توٚتام ٲسۍ سٲری سوشل میڈیا وٲلۍ یِوان، "ہے، ژٕ وَن سا کانٛہہ جوک، ژٕ وَن سا ہُہ کیٛاہ گوٚو، ژٕ وَن سا یہِ کیٛاہ گوٚو۔" لیکن ییٚلہِ مےٚ سُہ ترٛوو، تہٕ تَمہِ پتہٕ آو نہٕ مےٚ نِش کٕہٕنۍ تہِ۔ تہٕ ییٚلہِ بہٕ، مطلب، دیٖنس کُن گوٚوُس، ییٚلہِ مےٚ زون اصل کیٛاہ چھُ، خراب کیٛاہ چھُ، تہٕ تَمہِ پتہٕ آو نہٕ مےٚ نِش کانٛہہ۔ تَمہِ پتہٕ بنٲو مےٚ مسجد شریف اکھ، یُس زن، مطلب، ورلڈس منٛز گۄڈنِکہِ لٹہِ بنٲو مےٚ۔ سۄ چھَنہٕ وٕنہِ، سۄ مسجد شریف بنٲومٕژ وٕنہِ کٲنٛسے۔ یَتھ منٛز زَن عمران صٲبَس چھِ پَیی تَمیُک فیوٗچَرٕس کیٛاہ چھِ، تہٕ تَمہِ سۭتۍ گوٚوُس بہٕ اِنسپایر۔ تَمہِ پَتہٕ بَنٲو مےٚ بابری مسجد، یۄس زَن شہیٖد آیہِ کَرنہٕ، تَمہِ پَتہٕ بَنٲو مےٚ بابری مسجد۔ یَتھ بابری مسجد اگر کانٛہہ تہِ اِنسان اگر تَتھ ٹَچ کَرِ، یِتھ کٔنۍ تَتھ پٮ۪ٹھ ہتھیار آو چلاونہٕ، اگر تَتھ بابری مسجد پٮ۪ٹھ کانٛہہ ہتھیار چلایہِ، سُہ دی تٔتنٕے تٔمِس کَرَنٹ، سُہ دی نہٕ کٲنٛسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ حملہٕ کَرنہٕ کینٛہہ۔ تہٕ وَننُک غرض چھُ یہِ کہِ تُہۍ تہِ کٔرِو تِم سوشل میٖڈیا، کٔرِو تُہۍ تہِ فالو، یِم زَن تۄہہِ برونٛٹھ کُن کینٛہہ ہیٚچھنٲینو۔ مےٚ چھُ برونٛٹھ کُن، مطلب، بہٕ چھُس وَنان تۄہہِ عمران صٲب، ییٚمۍ زَن تَتٮ۪ن مےٚ ماٹِویشَن دِژ، بہٕ گوٚوُس، مطلب، غلطی نِش بچووُس بہٕ، مےٚ لوگ، مطلب، یِم ہیلپِنٛگ ویٖڈیو بَناوٕنۍ لٔگۍ مےٚ، مطلب، کانٛہہ نفر چھِ آسان سڑکَن پٮ۪ٹھ چھِ آسان، تِمَن چھِ أسۍ کٹٲے وغیرہ کَران، کینٛہہ آسن تِم تہِ نفر یِم، مطلب، ہے، تُہۍ کیٛاہ چھِو، تُہۍ چھِو غلط کَران یا صحیح چھِو کَران، لیکن تہِ زانو أسۍ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تِمَن کٹٲے چھِ کَران، سرٛان چھِ کَران۔ اوترٕ کوٚر اَسہِ، حال حالٕے کوٚر اَسہِ أکِس جایہِ کیس اَکھ، ییٚمۍ زَن 8-9 ؤرین ہُنٛد پِشاب اوس یزارَس منٛز، تَمہِ پَتہٕ پیوٚو تٔمِس سُہ ژَٹُن، سُہ ژوٚٹ تٔمِس مےٚ پانہٕ، مطلب، بلیڈ سۭتۍ، بلیڈ لوگ مےٚ تٔمِس سُہ ژوٚٹ۔ مطلب، خۄدا چھُ تَتھ منٛز زانان أسۍ یہِ کٲم کَمہِ خٲطرٕ چھِ کَران، لیکن بہٕ چھُس کوٗشِش کَران، اللہ، تۄہہِ جوانَن تہِ چھُس بہٕ یہِ گُزٲرِش کَران، اگر قومَس منٛز کانٛہہ اِنقلاب اَنہِ، سُہ اَنیو تۄہی نوجوان، یِتھ، مطلب، اگر أسۍ یِتھ سوشل میٖڈیا فالو کَرو، تہٕ اِنشاءاللہ اِنقلاب یی پانَے۔ تہٕ یِتھ کٔنۍ وۄنۍ ووٚن، ییٚمۍ کٔرۍ ایکسپوز کٔرۍ یِم کینٛہہ گینگہٕ، تِتھَے کٔنۍ چھُ حال حالٕے اوس مےٚ ویٖڈیو اَکھ بنوومُت، تَتھ گوٚو کَمٕے ٹایم، 9 ؤرِش بٔچی ٲس، تٔمۍ سُنٛد ویٖڈیو چھُ مےٚ اپلوڈ کوٚرمُت، تِم ٲسۍ بِچٲرۍ گَرِ نوٗنَس سۭتۍ بَتہٕ کھٮ۪وان۔ تَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ بہٕ تِہِنٛدِس گَرَس منٛز ووت، تہٕ مےٚ کوٚر سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ ویٖڈیو اپ، تَمہِ پَتہٕ چھُ تِمَن، مطلب، کینٛہہ، لیکن ییٚمے سایڈُک اکھ مولوی صٲبا چھُ تٔمِس بٔچی فون کران، ونان چھُس، ہے، مطلب، تۄہہِ کیٛاہ چھُو، تۄہہِ کمہِ چیٖزٕچ چھُو ضروٗرت؟ سۄ چھَس ونان، اَسہِ چھُنہٕ گرس منٛز یِتھ کٔنۍ ہُہ کینٛہہ۔ لیکن سُہ مولوی صٲب چھُ أکِس جامع مسجدس، مرکزی جامع مسجد شریفس چھُ سُہ امامت کران۔ ویڈیو چھُ میٲنِس فونس منٛز وٕنہِ تہِ موٗجوٗد۔ تہٕ مولوی صٲبس ییٚلہِ مےٚ سُہ ریکارڈنگ ترٛٲو تٔمۍ بٔچی، یہِ کیٛاہ چھُ مےٚ ونان، سُہ چھُ تٔمِس ونان تتھ منٛز، ہے، ژےٚ اَنے بہٕ سُہ چیٖز، مطلب، بہٕ ہٮ۪کو نہٕ تۄہہِ ؤنِتھ کینٛہہ، ژےٚ اَنے بہٕ سُہ چیٖز۔ تہٕ لیکن سۄ لڑکی چھَس وَنان، سُہ کیٛاہ گوٚو کیٛاہ سُہ؟ تہٕ سۄ چھَس، مطلب، ییٚلہِ مےٚ بوٗز، مےٚ ہیوٚت وَدُن، رٲژ سٕنٛز 11 چھِ بجیمٕژ، بہٕ درٛاوُس تَمے ساتہٕ۔ سایبر پُلیٖس سٹیشن چھُ مےٚ تَمے ساتہٕ کنٹیکٹ کوٚرمُت، تٔمۍ سُنٛد لوکیشن أنۍ مےٚ کٔڑِتھ۔ تَمہِ ساتہٕ چھِ مےٚ نفر ژور سۭتۍ تُلمٕتۍ، تَمہِ پَتہٕ چھُس بہٕ ترٛالَس اَندر سیٚدیومُت تہٕ أنۍ مےٚ سُہ مولوی صٲب أنٛدرٕ کَنۍ کٔڑِتھ، دوٚپمَس، یہِ کیٛاہ؟ تہٕ مولوی صٲب چھُ وَنان، ہے، مےٚ حظ گٔے غلطی۔ لیکن بہٕ چھُس وَنان، اگر نہٕ أسۍ، مطلب، یِمن کارن نِش بچو، اَسہِ چھُ ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ اکھ بچٲیِتھ ہیٚکہِ غلط گٔژھِتھ۔ تہٕ تۄہہِ چھو پَے، سون قوم ووتمُت کوٚت چھُ۔ وٕنکیٚن اصلہِ، مطلب، کینٛہہ اصل کٲم چھِ یژھان کرٕنۍ، پٔتۍ کِنۍ چھِ آسان أسۍ زنٛگہٕ کڑنس پٮ۪ٹھ سٲری۔ تۄہہِ چھو پَیی، کٔشیٖرِ منٛز کۭژاہ چھِ تِم لڑکی، یِمن بِچارٮ۪ن خانٛدر چھُ وٕنہِ کرنَے۔ تِکیازِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ رِواج بڑان، دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ، مطلب، 20 لچھ، پٕنٛژٕہ لچھ چھِ سٲری خانٛدرس لاگان۔ تہٕ تۄہہِ چھو یہِ سارے چھو پَے، مطلب، رِواج کۭتیاہ چھِ بَڑان۔ لیکن بہٕ چھُس تِمَن مولوی صٲبَن تہِ گُزٲرِش کَران، اگر دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ رِواج چھِ بَڑان، تِمَن خانٛدرَن منٛز چھِ تِم تِم چیٖز استعمال گژھان، یِم زَن نہٕ، مطلب، سٲنِس مذہبَس منٛز چھِ جٲیِز کینٛہہ، یِمَن زَن نہٕ رٲضۍ چھُ خۄدا تہٕ خۄداے سُنٛد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کینٛہہ۔ اگر تِمَن جایَن چھِ نِکاح گژھان، سانٮ۪ن مولوی صٲبَن پَزن تِم اِگنور کَرٕنۍ، تِمَن نِکاحَن منٛز پَزِ نہٕ گژھُن کینٛہہ، یِمَن منٛز زَن، مطلب، تیُتھ رِواج استعمال گژھِ۔ یہِ اکھ غریٖبس ییٚتہِ تتہِ، مطلب، تلوار یی لاگنہٕ۔ اکھ غریٖب چھُ پتہٕ مجبوٗر گژھان، مجبوٗر چھُ گژھان زٔمیٖن کٕننس پٮ۪ٹھ۔ اگر تٔمِس بِچٲرِس بیٛاکھ بٔچی تہِ آسہِ، مےٚ باسان، سُہ ما ہیٚکہِ بیٚیِس بٔچی، مطلب، خریٖدٲری تہِ کٔرِتھ، لیکن تٔمِس چھُ سُہ خانٛدر، وقتُک خانٛدر کرُن۔ لیکن تتھ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ مولوی صٲبن گُزٲرِش کران، تُہۍ کٔرِو پننٮ۪ن پننٮ۪ن مسجدن منٛز کٔرِو اعلان، تِمن نِکاحن مہ ٲسِو گژھان کینٛہہ، یِمن منٛز دۄہ کھۄتہٕ دۄہ نٔے نٔے رِواج چھِ یِوان بناونہٕ۔ تِم رِواج چھِ یِوان بناونہٕ، یِمن آز چھُو تُہۍ خانٛدرن منٛز وٕچھان، آز چھِ یِوان تِم گۄشتاب چھِ آسان، تِمن منٛز چھِ آسان 700 رۄپیہِ، 800 رۄپیہِ لگٲیِتھ آز۔ تُہۍ ؤنِو مےٚ، مطلب، یہِ کُس دیٖن چھُ، یہِ کُس اسلام چھُ؟ اگر أسۍ، مطلب، سون دیٖن کیٛاہ چھُ ونان، اَسہِ گژھِ، مطلب، کھٔزرن پٮ۪ٹھ خانٛدر نکھٕ والُن، لیکن نہ، سٲنِس، مطلب، رِواجس منٛز چھِ وٕنکیٚن 20 لچھ، 25 لچھ رۄپیہِ چھِ خانٛدرس لگان۔ تہٕ لیکن سانٮ۪ن مولوی صٲبن تہِ چھِ یہِ گُزٲرِش یِوان کرنہٕ، تِم خانٛدر ٲسِو اِگنور کران۔ تِکیٛازِ اگر تُہۍ تِم اِگنور کٔرِو، تُہۍ بچٲیِو نہٕ تَتٮ۪ن اِسلامٕے یوتَن کینٛہہ، تُہۍ چھُو نہٕ تَتٮ۪ن اَکھ کورِ مول بچاوان، سُہ کورِ مول چھُو نہٕ تُہۍ بچاوان، یُس زَن بِچور قرض کٔرِتھ چھُ اَنان، سُہ پَنٕنۍ کوٗر چھُ نَکھٕ والان، لیکن تٔمِس چھُ آسان ضروٗری داج دیُن۔ تہٕ اگر سٲنۍ مولوی صٲب اَتھ پٮ۪ٹھ کَتھ کَرن، یِم خانٛدر اِگنور کَرن، تہٕ ہو سکتا ہے سٲنِس قومَس منٛز ما یی کینٛہہ تبدیٖلی۔ جزاک اللہ۔ تہٕ شُکُر گُزار چھُس بہٕ ییٚتٮ۪ن عمران صٲبُن، ییٚمۍ مےٚ، مطلب، واریاہ موٹِویشن دِژ۔ انشاءاللہ برونٛٹھ کُن چھُس بہٕ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ پروجیکٹ بناوان، یِم زَن اِسلامَس رِلیٹڈ چھُ۔ مےٚ چھُ اوترٕ تہِ وعدٕ اکھ کوٚرمُت، یَتھ زَن بابری مسجد خٲطرٕ، مطلب، بابری مسجد، وٕنکیٚن تہِ چھُس بہٕ کٔشیٖرِ منٛز، ژورَن جایَن چھِ مےٚ بابری مسجدن کٲم چلان، سیم سُے نقشہٕ بابری مسجد ہٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھٕے۔ انشاءاللہ بہٕ کَرٕ کوٗشِش، مےٚ چھُ یہِ قسم کھیوٚمُت، ایک بابری شہید ہوئی تو میں کشمیر میں 100 بابری مسجد بناؤں گا۔ یہ میں وعدہ کرتا ہوں۔ مطلب، بہٕ چھُس نہٕ تۄہہِ وَننہٕ ییٚتٮ۪ن کینٛہہ، ییٚتٮ۪ن چھُس نہٕ بہٕ کانٛہہ افسر، لیکن بہٕ چھُس وعدٕ کران تۄہہِ، مطلب، مےٚ چھُ اَمہِ خٲطرٕ چھُ مےٚ لُکَن ہٕنٛز ضروٗرت، لُکَن ہٕنٛدِ مدتٕچ ضروٗرت۔ پَتہٕ ؤنۍ تَن کانٛہہ چھُ وَنان، ہے، یہِ ہسا چھُ پونٛسہٕ کھٮ۪وان، ہے، یہِ ہسا چھُ ہُہ کران، یہِ ہسا چھُ یہِ کران۔ لیکن اگر کٲنٛسہِ کینٛہہ پرٛوٗف آسہِ آسان، سُہ آسہِ ڈایریکٹ وَنان برونٛٹھ کُن۔ لیکن پَتہٕ اگر اَسہِ کانٛہہ، چاہے سُہ کِراے چھُ دِوان، کینٛہہ چھُ دِوان، تَمہِ پَتہٕ چھُ وَنان کانٛہہ، مطلب، گِراونَس پٮ۪ٹھ چھِ آسان سٲری۔ تۄہہِ چھو پَیی، اگر بہٕ غلطی نِش دوٗر، تَتھ غلطَس تہِ اوسُس بہٕ خبر کۭتیٛاہ پونٛسہٕ زینان۔ بہٕ اوسُس روسٹِنٛگ کران، تَتھ منٛز تہِ اوسُس بہٕ لَچھَن منٛز پونٛسہٕ زینان۔ تَمہِ بجایہِ اگر بہٕ وۄنۍ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کوٗشِش چھُس کران، کٲنٛسہِ غریٖبَس نِش چھُس واتان، یِمن زَن نہٕ بِچارٮ۪ن گَرَس مصالہٕ چھُ آسان، کینٛہہ چھُ آسان، بہٕ چھُس پننہِ یوٗٹیوٗب چنلہِ ہٕنٛز اِنکم جمع کران، پَتہٕ رٮ۪تہٕ پَتہٕ رٮ۪تہٕ تَتھ مصالہٕ اَنان۔ تُہۍ ہیٚکِو میٲنِس ڈِسٹرکٹس منٛز یہِ وٕنکیٚن تہِ معلوٗم کٔرِتھ، یہِ چھُ اَتھ ڈِسٹربیوٗٹ کران، مطلب، فی رٮ۪تہٕ پننہِ یوٗٹیوٗب چنلہِ ہٕنٛز اِنکم، پننِس فیس بُکٕچ اِنکم بہٕ چھُس ڈِسٹربیوٗٹ کران۔ لیکن اللہ گواہ، اگر مےٚ کانٛہہ غلط ویٖڈیو آسہِ بنومُت، لیکن تَمہِ غلط ویٖڈیو سۭتۍ اگر مےٚ کانٛہہ سانٛگ آسہِ بنومُت، کینٛہہ آسہِ بنومُت، حالانکہ بہٕ چھُس نہٕ وۄنۍ بناوان کینٛہہ، لیکن تَمہِ سۭتۍ آسہِ اکھ غریٖب بچومُت، مےٚ آسہِ تَمہِ ویٖڈیو سۭتۍ أکِس غریٖب کینٛہہ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ کانٛہہ چیٖز دیُتمُت۔ بہٕ چھُس نہٕ یژھان، یُس وٕچھِو تُہۍ، مطلب، تُہۍ وٕچھِو میٲنۍ تمام ویٖڈیو، مےٚ آسہِ نہٕ زندگی بھر، آسہِ نہٕ مےٚ، بچپن سے لے کے آج تک میں نے پینٹ نہیں پہنا ہے۔ مےٚ چھُنہٕ زانٛہہ پینٹ لوگمُت۔ کمہِ موٗجوٗب؟ بہٕ چھُس نہٕ یژھان، نہ یژھے بہٕ برونٛٹھ کُن تہِ، مطلب، تِمن کارن کُن گژھُن، یتھ زن بیزار چھُ خۄدا تہٕ خۄداے سُنٛد رسوٗل۔ انشاءاللہ برونٛٹھ کُن تہِ کرٕ بہٕ کوٗشش، اگر کٲنٛسہِ میون زُو تہِ لگہِ، تتھ سۭتۍ چھُ مےٚ حٲضِر۔ باقٕے والسلام۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ۔ مجھے در پہ پھر بلانا، مدنی مدینے والے، میں عشق بھی پلانا، مدنی مدین۔ بڑے بڑے، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات۔ مجھے سب ستا رہے ہیں، میرا دل دکھا رہے ہیں، تم حوصلہ بڑھانا، مدنی مدینے والے، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ تیری جب کی دید ہوگی، وہی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تم آنا، مدنی مدینے والے، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ میری آنکھ میں سمانا، مدنی مدینے وا، بنے دل تیرا ٹھکانا، مدنی مدینے والے، یا نبی علیکہ۔ اے خدا کے لاڈلے، پیارے رسول، یہ سلام عاجزانہ کر قبول۔ یتھ طرزس منٛز بہٕ درود پرٕ، تٔتھۍ طرزس منٛز پٔرِو ترٛیٚیہِ بند تہِ گوٚو واریاہ، چھُ گژھُن۔ یہِ امیُک أسۍ کھالو ترٛیٚیہِ بند، مگر درود پٔرۍزیو با ادب۔ کیازِ؟ یتھ منٛز چھُ أکِس غریب سٕنٛز تہِ، مطلب، مٔزوٗرۍ پیش۔ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈے، مےٚ چھُ لڑکہٕ اکھ نیٚبرٕ کنہِ، تپھ اوس تٔمِس پانٛژن دۄہن۔ نیٚبرٕ کنہِ چھُم بِہِتھ، دپان، آفتاب صٲب، ژٕ وَن، ژےٚ کیٛاہ چھُے ضروٗرت؟ کیازِ مےٚ چھُنہٕ پانس پٮ۪ٹھ نظر کینٛہہ، بہٕ چھُس دپان، پروردگارا، یِم چھی نا مٔزوٗر، یِمو خرچو چانہِ باپتھ، نہ کہِ میانہِ خٲطرٕ دِتُکھ نہٕ کینٛہہ، یِمو دیُت چانہِ رضا خٲطرٕ، نبی سٕنٛدِ محبتہٕ خٲطرٕ۔ کریٖما، یِمو تہِ یتھ منٛز درٲمی سخنی مدد کوٚرُے، پروردگارا، تِہِنٛدۍ خانہٕ کٔرۍزِ آباد۔ مگر بہٕ چھُس گُزٲرِش کران، یِم اَسہِ زِٹھۍ چھِ نا، یِم روزن اکہِ سایڈس، یِمو حضراتو لڑکو سرٹفکیٹن تِم پکن برونٛٹھ کُن، سرٹفکیٹ مہ تھٲیِو یہِ کینٛہہ، کیازِ کہِ برونٛٹھ کُن گوٚژھ، سارنٕے گٔژھ لگٕنۍ پاے کہِ ییٚتہِ ٲس نعتِ نبیِچ محفل، امہِ سۭتۍ چھُ اکھ پراؤڈ اکھ گژھان۔ مےٚ کیٛاہ چھُ، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ، نہ چھُم کانٛہہ تحریک، یہ کوئی کسی تحریک سے وابستہ نہیں ہے۔ یہِ چھُ قادری آفتاب ٹیم، یہِ چھُ کران، یہِ چھُ، چاہے کانٛہہ بڈگامیُک چھا، پوٗرٕ کشمیٖرُک، وۄنۍ کتھ ہٮ۪مہٕ بہٕ ناو، کُنہِ ڈسٹرکٹ، چاہے شُپین، اسلام، ساوُتھ چھا، نارتھ چھا، سٲری چھِ یتھ منٛز، مطلب، مےٚ ہیلپس۔ نہ چھُ یہِ کُنہِ تنظیٖم تحت، نہ کوئی تحریک کے تحت ہے، یہِ چھُ بس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ رضا خٲطرٕ تہٕ نبی سٕنٛدِ محبتہٕ خٲطرٕ۔ یِم مےٚ یِم جوان تُہۍ ییٚتٮ۪ن وٕچھان چھِو، یہِ چھُ یِہُنٛدُے، مطلب، سورُے کینٛہہ۔ میون چھُنہٕ یتھ منٛز کینٛہہ، میون چھُ بس یتھ منٛز مےٚ نابکار سٕنٛز، مطلب، تھوڑا بہت گایڈنس۔ البتہ بہٕ چھُس معٲفی منٛگان اگر کٲنٛسہِ لۄکٹِس بٔڑِس تکلیٖف ووت، کٲنٛسہِ مےٚ، مطلب، تکلیٖف ووت یوٚتَن یِنَس، تَتھ چھُس بہٕ معٲفی منٛگان سارنٕے گُلۍ زٕ گٔنٛڈِتھ تہٕ بہٕ پَرٕ دروٗدَس ترٛیٚیہِ بَنٛد بَس۔ تہٕ اس کے بعد دعا مانگیں گے سارنٕے خٲطرٕ تہٕ اللہ تعالیٰ کَرِ سارنٕے مُشکِل سٲنۍ حاجات تہٕ سٲنۍ روا۔ بَس، لٔڑکَن گُزٲرِش یِم سٔرٹِفِکیٹ ہٮ۪تھ روزَن برٛونٛٹھ کُن۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک۔ زٕ خواب ونو بہٕ۔ لڑکہٕ چھُ گواہ، پنُن نہٕ کینٛہہ، مےٚ ووٚن دوستن۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ کانفرنس گژھن واجٮ۪ن چھِ، کالہٕ دیُت ڈیٹ، کالے وٕچھ خواب۔ شُکُر، شُکُر عظمت والہِ خۄدایَس کُن، سۄ کتہِ انو زبان۔ دوٚیِم چیٖز، یِم بہٕ نعتِ مُقدسٕکۍ بند پرٕ نا، لڑکہٕ چھُ ییٚتھی، تَتھ چھُ وحدہ لا شریٖک خۄدا گواہ۔ یُس بہٕ یہِ دروٗدُک بند پرٕ، مےٚ ووٚن خۄدا چھُ گواہ کہِ دوٚپُن بہٕ حض اوسُس مدیٖنَے پاکَس اندر۔ کَتہِ اوس دۄیو مُلکہٕ کیو خلقو، مطلب، زٕ مُلکہٕ کیو ٲسۍ۔ مثال، بہٕ چھُس کٲشُر، کانٛہہ آسہِ پنجابی۔ دوٚپُن، یِتھَے کٔنۍ اوس بیٚیہِ مُلکُک مےٚ سۭتۍ۔ دوٚپُن، یُتھُے أسۍ مدیٖنَے پاکَس منٛز وٲتۍ، دوٚپُن، مےٚ حض پوٚر، تٔمۍ پنجٲبۍ پوٚر پنٛنہِ زبٲنۍ دروٗد۔ تۄہہِ تٔروا کَتھ سمجھ؟ دوٚپُن، مےٚ حض پوٚر یِہوٚے دروٗد۔ مےٚ ووٚنُس، کُس؟ یِہوٚے، تُہۍ تہِ پٔرۍزیو ترٛے بند۔ یہِ پَرٕ بہٕ، اَمہِ پَتہٕ تھاوٕ بہٕ زٕے بند۔ یہِ دروٗد پوٚرُن۔ اَمارَن چٲنۍ کوٚر نہ مےٚ خاک نبیو، بٮ۪مارَس خبرِ کھونو اَکھ نبیو۔ اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم۔ یِوان کُن چھِ ہیم مثال کٔری کٔرۍ۔ جوٲنی کیٛازِ کوٚر تھم مےٚ ڈاک نبیو؟ اللہ صلی اللہ علیک یا، یا رسول اللہ وسلم۔ زنانن مصر چنیو یوسفان دل، حنانن چانہِ مکھ ژٔٹ باک نبی یو۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ اتھ کٔڑِو سٲری نٮ۪بر۔ یہِ دُعا گوٚو یِتھ کٔنۍ شیخ عمران صٲب یا اسہِ یِم آصفہ بشیر ٲس ونان کتھ، مےٚ نِش چھِ یِم آمٕتۍ سٲری، مگر بہٕ چھُس نہٕ وۄنۍ نٮ۪بر کڑان کینٛہہ، بہٕ ونو برونٛہہ۔ واللہ، تتھ چھُم وحدہ لا شریٖک خۄدا گواہ۔ بس اتنا ہی مےٚ، بہٕ چھُس نہٕ وۄنۍ ونان کینٛہہ، مگر یہِ کرو دُعا تِہنٛدِ خٲطرٕ، یِم یتھ بدکٲری پھٔہلاوان چھِ، چرسس، ڈرگسس، یہِ کٔرۍزیو آلو رَبس کُن۔ یہِ پرٕ بہٕ، یہِ بند پرٕ بہٕ امے خٲطرٕ۔ دیو پروردگار کشمیرس بچاے بے حیٲیی نِش، شراب، ڈرگس وغیرہ۔ یُس تۄہہِ ووٚنوٕ نا ڈرگس انجیکشن کرنہٕ خٲطرٕ، مےٚ چھُ پنُن بوے ہاسپٹلس منٛز اوس سُہ کٲم کران، دوٚپُن، یِم ڈرگ، یُس کینسر پیشنٹس انجیکشن اوس لگان، وۄنۍ کرٕ بہٕ تھوڑا بہت، مطلب، یہِ تۄہہِ وضاحت۔ کینسر، دوٚپُن، یِم ڈرگ وٲلۍ ٲسۍ سُے انجیکشن پانس کران، پتہٕ ییٚلہِ یِمن وقتس پٮ۪ٹھ ڈرگ اوس بنان کینٛہہ۔ بہٕ چھُسو ونان، وحدہ لا شریٖک، ییٚتہِ چھِنہ یوٗٹیوٗبر وغیرہ سٲری، اگر بہٕ کرٕ نا ریکارڈنگ باقٕے شو، بہٕ چھُس دپان، نہ، وۄنۍ چھُس بہٕ دۄہے آسان منٛگان راتہٕ دۄہ۔ نُمن بچن اتہِ منٛگناوان دُعا، نُمن اتہِ جوانن اتہِ منٛگناوان دُعا۔ تم پرواے، مگر اتھ کٔڑِو وۄنۍ نٮ۪بر۔ یِمن سرٹیفکیٹ چھِ، تِم کڑان یِتھے کٔنۍ، مگر یہِ کٔرۍزیو سٔمِتھ سٲری۔ آہ و زٲری کرو سٔمِتھ سٲری، آہ و زٲری کرو سٔمِتھ۔ عرضین پھِر لگِن۔ بڑِ پہمس ساتھ ٲسِن وٕنکٮ۪ن ساتے حسن، یی منٛگو تی بنِن خۄدا۔ شاباش، سٲری منٛگو تی بنِن خۄدا۔ اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ پروردگارا، سون ییٚتٮ۪ن یہِ کھڑا گژھُن توفیٖق۔ پروردگارا، یہِ تھٲیزِ پننہِ بارگاہہِ منٛز قبوٗل۔ بہٕ کرٕ، گۄڈٕنٮ۪تھ کرٕ بہٕ ادبنٕے دُعا تہِ، یہِ چھُ دُعا تہِ۔ گۄڈٕ چھُس بہٕ نُمن لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن شُرٮ۪ن ہُنٛد شُکُر گُزار، کیازِ تۭرِ منٛز ٲسۍ یِم 8:30 یوٚتَن وٲتمٕتۍ، 9 بجے۔ پتہٕ چھُس بہٕ یِم امہِ کھۄتہٕ بٔڑۍ ٲسۍ، پتہٕ چھُس بہٕ یِم امہِ کھۄتہٕ بُزرگ، یِم اسہِ مےٚ ییٚتٮ۪ن نوجوان چھِ نہ، ییٚتٮ۪ن برونٛٹھ کَنۍ یِمو مطلب یہِ سجو سورُے کینٛہہ۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ شُکُر گُزار مولہِ محنہِ ہُنٛد، یِمو تشریٖف اوٚن ییٚتٮ۪ن۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ شُکُر گُزار عمران صٲبُن، آصفہ بشیٖر صٲبُن، عمر قریشی صٲبُن، یا بیٚیہِ چھُ اَسہِ ہُہ کِن، یہِ چھُ روزان پَتھ، یہِ چھُ مےٚ یَپٲرۍ لۄکُٹ۔ ان شاء اللہ الرحمن، عمران تیلی چھُ أمِس غٲلباً ناو، یی چھُ سا أمِس ناو۔ تہٕ یہِ تہِ چھُ اَکھ، أمِس کٔر مےٚ دعوت، یہِ تہِ آو۔ یہِ تہِ چھُ اَکھ، مگر یہِ تہِ چھُ رٕژ اَکھ کٲم واتناوان خلقن تام۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن أمِس تہِ سلامت۔ تہٕ بہٕ کرٕ دُعا پروردگارس کُن یِہوٚے رجوٗع، بہٕ دَپس، پروردگارا، اگر یَتھ منٛز غلطی گٔے، ژٕ چھُکھ بخشن ہار۔ پروردگارا، اگر کانٛہہ غلطی گٔے، تِمن غلطین دیٖزِ معٲفی۔ یِمو تہِ درمی سخنی مدد کوٚرُے کٲنٛسہِ تہِ ییٚتٮ۪ن، وۄنۍ وَنہٕ نہٕ بہٕ ناو کینٛہہ، ناو چھُنہٕ ضروٗری تہِ آسان ہیوٚن کینٛہہ۔ بہٕ دَپس، کریٖم خۄدایو، اولیاء کرام چھُ ییٚتٮ۪ن، دربار چھُ اُہُنٛدُے، خواب تہِ چھُ وُچھمُت۔ اوٚن مےٚ وسیٖلہٕ، اَز ییٚمِس یہِ حاجت تٔمِس روا، اَز سانٮ۪ن عرضین دستخط، اَز سانٮ۪ن عرضین دستخط۔ پروردگارا، عیال بارن رٕژ یٲری، یِم اتھ منٛز بُرٲیو نِش بچاونٕچ کوٗشِش، یِمو عمر قریشی صٲب چھِ یا باقٕے باقٕے، پروردگارا، یِمن کٔرۍزِ پننۍ رٲچھ رفاقت۔ خۄدایا، یِمن چھُ چونُے سایہِ، ژےٚ بغٲر چھُنہٕ یِمن کٕہٕنۍ تہِ سایہِ۔ کریٖما، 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 پروردگارا، تِمن تھٲیزِ رٲچھ رفاقت۔ پروردگارا، نُمن بچن تہِ ہاو اسلامُک بہار۔ یِمن یہِ تمنا چھُ، تِمن أنزٮ۪کھ سُہ جمع۔ پروردگارا، ییٚمِس یہِ حاجت چھُ، تٔمِس کر روا۔ اَز سانٮ۪ن عرضین دستخط۔ پروردگارا، کورِ مالٮ۪ن سورِ سوار، عیال بارن تہِ یٲری۔ تہٕ دٲدۍ چھِ واریاہ، کالہٕ چھِ وٕچھان، ہے، بکہٕ بچہِ، اللہ تعالیٰ بچٲوِن، دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ دٲدۍ، دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ دٲدۍ، دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ، پتہٕ چھُ کھوژان اِنسان واریاہ۔ پروردگارا، کُڑریو دادیو نِش نجات۔ پروردگارا، کُڑریو مرضو نِش نجات۔ حال حالٕے گوٚو اونتی پورس اندر ایکسیڈنٹ۔ سُہ اوس، بہٕ اوسُس درسگاہ یِوان یور پرناونہِ، سُہ اوس مےٚ عزت کران۔ ایکسیڈنٹ گوٚو، ایکسیڈنٹ۔ پران اوس مےٚ سۭتۍ، اللہ تعالیٰ کٔرنس مغفرت۔ یا ییٚمِس اَسہِ پُزیشن ٲس، أمِس ٲس نانۍ، یا کٲنٛسہِ تہِ مولوٗمن، غیر مولوٗمن، مول موج کانٛہہ چھُ گُزریومُت کانٛہہ، تِمن تہِ کر مغفرت۔ ییٚمہِ جماعت کٮ۪ن اسلافن مغفرت۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ گُزٲرِش کران راج صٲبن، اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن سلامت، سارنٕے تھٲیِن سلامت۔ یِمن نہٕ ناو ہٮ۪نہٕ بہٕ تِہُنٛد تہِ تھٲیِن سلامت۔ یِمو مےٚ غٲبی مدد کوٚر، غٲبی روٗدۍ پُلسہٕ وٲلۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کھڑا، بہادُر سٕنٛدۍ پٲٹھۍ۔ کائنات کہِ پروردگارا، قیامت کہِ دۄہ حوضِ کوثر تریش کٔرزٮ۪کھ نصیٖب۔ نبی سُنٛد شفا کٔرزٮ۪کھ عطا۔ یِم وقتہٕ کٮ۪ن جوانن ہدایت، گٔمٕتۍ جوانن ہدایت۔ یہِ محفل کرُن آباد، یہِ گام کر آباد، یہِ بستی کرُن آباد، یہِ جماعت کرُن آباد، حٲضِر کرُکھ آباد۔ ییٚمِس یہِ حاجت، تٔمِس تہِ روا۔ اَز سانٮ۪ن عرضین دستخط۔ السلام علیکم ورحمۃ۔ اَتہِ چھِ سرٹفکیٹ، یَتھ چھِ بیٚیہِ پُزیشن وُزیشن، نۄم چھِ اَسہِ عمران صٲب چھِ بیٚیہِ، یِم کَرَن یِمَن خٲطرٕ، باقٕے روٗزِو تُہۍ سایڈَس۔ تہٕ باقٕے ییٚمِس نیرُن آسہِ، کینٛہہ آسہِ وَنُن، تِم ہٮ۪کَن ؤنِتھ۔ مےٚ ووٚن، بیٚیہِ تہِ ہٮ۪مہٕ بہٕ معٲفی، اگر کٲنٛسہِ دِل پھُٹ میانہِ ذٔریعہٕ، تکلیٖف آسہِ ووتمُت، تَتھ دیٖزیو معٲفی۔ بہٕ چھُسو۔